Veé da̱nj ꞌnij José tagaꞌ rej Egiptó a. ꞌO̱ yanꞌ me se vi̱j caꞌnuꞌ faraón uun chij rihaan rej Egiptó, ne̱ rangaꞌ ꞌó güii nuchruj ra̱a̱ soꞌ me se me raj cata̱a ro̱j nej caꞌnuꞌ soꞌ a. Nacúún faraón man cunuda̱nj nij síí avii ndoꞌo raa̱ ma̱n yoꞌóó Egiptó, tza̱j ne̱ a̱ ꞌó nij soꞌ ne caꞌve̱e nota̱ꞌ cheꞌé nej yoꞌ a̱ maꞌ. Nda̱a síj, ga̱a ne̱ síí rqué na vinó coꞌo faraón me se nanuj rá soꞌ da̱j quiꞌyaj ꞌo̱ síí tachru̱u̱ israelitá, ga̱a ne̱ cataj xnaꞌanj soꞌ rihaan faraón se vaa síí tachru̱u̱ israelitá yoꞌ me síí cataj xnaꞌanj rihaan maꞌa̱n soꞌ do̱ꞌ, rihaan síí ꞌyaj rachrúún do̱ꞌ, da̱j me cheꞌé caꞌmii nej rihaan ro̱j soꞌ a. Ne̱ ya̱ da̱nj guun nda̱a vaa cataj soꞌ a. Cheꞌé dan caꞌneꞌ faraón suun se vaa caꞌna̱ꞌ José rihaan soꞌ, ne̱ cuaj caꞌnaꞌ José a. Ga̱a ne̱ notaꞌ faraón rihaan José cheꞌé nej caꞌnuꞌ soꞌ asino ya̱a̱n a. Chi̱j scúj ramii cavii chráá cuꞌna̱j Nilo a. Síj, ga̱a ne̱ cavii chi̱j scúj ninaj uún a. Ga̱a ne̱ chá chi̱j nij scúj ninaj man chi̱j nij scúj ramii, tza̱j ne̱ veé da̱nj ninaj vaa nij xoꞌ a. Ga̱a ne̱ notaꞌ faraón rihaan José cheꞌé ꞌó nej caꞌnuꞌ soꞌ a. Xraꞌ chi̱j caa xi̱j veꞌé vaa raa̱ ꞌo̱ coj trigó a. Ga̱a ne̱ xraꞌ uún ꞌó chi̱j caa catu̱u̱n cuchrii vaa raa̱ coj trigó yoꞌ a. Ga̱a ne̱ chá nij caa catu̱u̱n man nij caa xi̱j a. Notáꞌ ꞌu̱nj nej nihánj rihaan nij síí avii ndoꞌo raa̱, tza̱j ne̱ a̱ ꞌó nij soꞌ ne caꞌve̱e cata̱j xnaꞌanj me taj nej yoꞌ a̱ maꞌ. Ga̱a ne̱ notaꞌ José rihaan faraón a: Cuya̱a̱n me ro̱j rasu̱u̱n queneꞌén so̱ꞌ ga̱a caꞌmii nej rihaan so̱ꞌ á. Ne̱ chi̱j scúj ramii do̱ꞌ, chi̱j caa xi̱j do̱ꞌ, taj xnaꞌanj se vaa chi̱j yoꞌ cavi̱i̱ sa̱ꞌ ndoꞌo naa̱ nu̱ꞌ yoꞌóó Egiptó a. Ne̱ chi̱j scúj ninaj do̱ꞌ, chi̱j caa catu̱u̱n cuchrii do̱ꞌ, taj xnaꞌanj se vaa chi̱j yoꞌ se̱ cavii sa̱ꞌ naa̱, ne̱ gu̱un ndoꞌo xꞌnaa rej nihánj a. Asino ya̱a̱n caꞌnaꞌ chi̱j yoꞌ cavi̱i̱ sa̱ꞌ naa̱, ga̱a ne̱ caꞌna̱ꞌ ꞌó chi̱j yoꞌ se̱ cavii sa̱ꞌ naa̱ a̱ maꞌ. Quira̱nꞌ ndoꞌo nij síí ma̱n yoꞌóó Egiptó sayuun, ne̱ nda̱a se niꞌyo̱n nij soꞌ chi̱j nij yoꞌ cavii sa̱ꞌ ndoꞌo naa̱ a. Vi̱j caꞌmii nej rihaan so̱ꞌ, cheꞌé se me ndoꞌo rá Yaꞌanj da̱nj gu̱un, ne̱ raꞌya̱nj quisi̱j rasu̱u̱n nihánj ado̱nj. Ga̱a ne̱ cataj José rihaan faraón a: Cheꞌé dan nano̱ꞌ so̱ꞌ ꞌo̱ síí sa̱ꞌ gu̱un síí ni̱caj suun, ne̱ gu̱un chij soꞌ, ne̱ naquiꞌya̱j chre̱ꞌ soꞌ taꞌa̱j ꞌnúú trigó cavi̱i̱ rque chi̱j yoꞌ sa̱ꞌ, ne̱ cara̱a sa̱ꞌ soꞌ ꞌnúú trigó cha̱ níꞌ ga̱ yuvii̱ rque ꞌó chi̱j yoꞌ gu̱un xꞌnaa á, taj José rihaan faraón a. Xcaj faraón cuentá se vaa sa̱ꞌ uxrá vaa nana̱ caꞌmii José, ne̱ nu̱u̱ Nimán Yaꞌanj nimán José, ne̱ cheꞌé dan cuneꞌ soꞌ man maꞌa̱n José gu̱un José síí ni̱caj suun gu̱un chij rihaan ꞌnúú, ne̱ dan me se o̱rúnꞌ faraón me síí gu̱un chij doj rihaan José a. Ga̱a ne̱ natuná faraón se‑chuvi̱i José, ne̱ ya̱j cuꞌna̱j soꞌ Zafnat-panea, ne̱ caꞌneꞌ faraón suun quiꞌya̱j yuvii̱ nu̱ꞌ nda̱a vaa cata̱j José a. Ne̱ rqué faraón ꞌo̱ ticuu sa̱ꞌ uxrá cunuu chihá José a. Ne̱ caꞌnéé faraón se‑seꞌe̱j soꞌ raꞌa José, ne̱ nihánj me raj cata̱a se vaa no̱ xcúún nij yuvii̱ quiꞌya̱j nij soꞌ nda̱a vaa cata̱j José a. Ne̱ nayón José yatzéj sa̱ꞌ ndoꞌo, ne̱ catúj soꞌ rque cuchriꞌ nucua̱j cuayó, ne̱ nica̱j nii man soꞌ, ne̱ guun soꞌ síí uun chij noco̱ꞌ rihaan faraón, quiꞌyaj faraón a. Ne̱ caráj cochro̱j cunuda̱nj yuvii̱ rihaan José a. Dan me se 30 yoꞌ va̱j José ga̱a guun cheꞌe̱ soꞌ guun chij soꞌ a. Ne̱ quiꞌyaj soꞌ nda̱a vaa cataj maꞌa̱n soꞌ rihaan faraón, ne̱ dan me se caꞌneꞌ soꞌ suun se vaa naquiꞌya̱j chre̱ꞌ nij yuvii̱ ꞌnúú cara̱a sa̱ꞌ nij soꞌ rque nij veꞌ cuchruu̱ xi̱j quiꞌyaj José a. Ne̱ rque chi̱j yoꞌ cavii sa̱ꞌ ndoꞌo naa̱ nu̱ꞌ yoꞌóó Egiptó a. Ne̱ daj a̱ chi̱j nij yoꞌ naquiꞌyaj chre̱ꞌ José queꞌe̱e̱ uxrá ꞌnúú cavii nu̱ꞌ nij chumanꞌ na̱j yoꞌóó Egiptó a. Caraa sa̱ꞌ José ꞌo̱ cargá ꞌnúú rihaan daj a̱ ꞌu̱nꞌ cargá cavii daj a̱ naa̱, ne̱ da̱nj quiꞌyaj soꞌ cheꞌé rej ga̱a̱ ꞌnúú cha̱ yuvii̱ asa̱ꞌ caꞌnaꞌ xꞌnaa rihaan yoꞌóó rque do̱j yoꞌ a. Cavii ndoꞌo ꞌnúú naquiꞌyaj chre̱ꞌ José, ne̱ ne gu̱un nucua̱j soꞌ quiꞌya̱j cuentá soꞌ maꞌ. Rqué faraón ꞌo̱ chana̱ cuꞌna̱j Asenat xcaj José a. Dan me se rque chi̱j yoꞌ sa̱ꞌ me se cuchruj nica̱ José vi̱j neꞌej sno̱ꞌo, ne̱ síí chava̱ꞌ roꞌ, cuꞌna̱j Manasés, ne̱ Manasés me raj cata̱a síí ꞌyaj niꞌyón yuvii̱ cheꞌé se niꞌyón José sayuun quiranꞌ soꞌ ga̱a caꞌngaa taꞌníí soꞌ a. Ne̱ síí cuni̱j roꞌ, cuꞌna̱j Efraín, quiꞌyaj José, ne̱ Efraín me raj cata̱a uun ri̱i̱ cheꞌé se guun ri̱i̱ nij tucua̱ José rej yoꞌóó Egiptó rej quiranꞌ José sayuun, quiꞌyaj Yaꞌanj a. Quisíj chi̱j yoꞌ sa̱ꞌ, ga̱a ne̱ caꞌnaꞌ ꞌó chi̱j yoꞌ ne cavi̱i̱ sa̱ꞌ naa̱, ne̱ guun ndoꞌo xꞌnaa rihaan nu̱ꞌ yoꞌóó a. Ne̱ cunuda̱nj guun ndoꞌo xꞌnaa rihaan nu̱ꞌ chumii̱, ne̱ cachiin se chá cha̱ yuvii̱ a. Ga̱a ne̱ caꞌnúj José nij cuchruu̱ ma̱n sa̱ꞌ ꞌnúú, ne̱ cutuꞌvéj soꞌ ꞌnúú rihaan nij síí ma̱n yoꞌóó Egiptó a. Ne̱ caꞌnaꞌ ndoꞌo yuvii̱ ma̱n ꞌó yoꞌóó, quiránj nij soꞌ ꞌnúú uún a.